Bedi niksunana, iko kini drugs niksunana, bedi kini bomla ana akilo molan nama. Anda simin anala olik nama, imin mo pujon sulaman, हम आदत को बदल सकता है। Aadat dem molalik sudu namin, आदत को हम बदल सकता है। Silo nokom, nokom ana akilo aadat dem bomla lenmato. आदत को आपको भी बदल सकता है। Nok ara lalik suname kura dalo, no badli lalu ko, gari é tani é puléndung, gari é lorimang lekoda tani é puéku, tani é ngulu, lorimang lalik sudu ngulu lekoda, agem ingko me, ngulu ma agem ko mesunam. Ito ba, supak kalangka, ngulu ke enam é, ui sunam mo boje pa mo lubo do. Tangkilangka, ngulu ke enam si, ami kídí ngulum takam agdung. A lorimang, mibang bí lorimang, ya da iring ani da lorimang, ya election bí lorimang. Ya da dena nasa lo enam kiri tapum ma agdung. Kalangka aya bosunam kídí. Ak tapum, tapum em kenengai ak tapum. Tapum dem ingkon ami eta kalina kamang, bem balum lo. Lobadung, mime kídí aya kon kídí kamang, ulo tapum ko bato, petto. Abat bat kala, allergy len kala, amil lo igedung. Tapum em name kura da tapu lo te, rule na marona kura, ami takam udun gedo. Ami apun ko lesue dotu biye, untir ko lebi dobiye, take ko lebi lesue dobiye, tasing ko lesu ko doye. Untir ne tu, sorry, tapum da lori heni ma pe idung, ang ko ito dobiye. Dobai aptoka, tapum da petto. Am dune. Idola da tapum da dilo den asup supala mama tapum pe ipala popir pe yogdan dukun ami takam aya du da. Aya man. Aya du da. Tadi tu mo pola man tadi tu. Da tapum da takam ati loka angnam, petto, lorimang, ager kamang. Baluma. Tapum am aya grupa amnam kídí delo asup supala mama tapum pe palang labe popir pe yogdan dukun ami takam agum aya du da. Aya ne popir kídí mo ke apun bagan na yemo to. Yo imang popir kamun abala idai ke. Balen ko ingko tapum da minda. Hai. Balen ko ingko tapum da minda. Delo kedama pun dan delo ayu pun dan mana botol ke pililah. Noke enam dan ami takam.